Yor ri he saơ tia Brah Ndu lah Păng jêr phung ndrŏng kuŏng he, păng ŭch lơn drăp ndơ miah vang. Ƀiălah ndơ miah vang nê dŏng ta neh ntu nê jêng ndơ ueh. Ƀiălah he geh đŏng Brah Ndu jêng mrô ngoai ueh lơn. Nar aơ tâm ban nâng, tơlah phung chroh he nar aơ he kƀah nau mĭn, nau gĭt mĭn, mâm ƀư tâm ban kơt lah dăn nau blao mĭn dê ƀă. Dăn nau gĭt blao mĭn ta Brah Ndu. Tâm he, êng êng nau, mê êng nau kƀah nau blao mĭn dê ƀă. Păng mâu geh lah he lah blao dê, păng kƀah dê. Yor ri tơlah tâm khân may kƀah nau blao mĭn, jêh dăn ma Brah Ndu, Brah Ndu ăn nau blao mĭn tâm khân may. Nar aơ tâm ban nâng phung chroh he tơlah kƀah nau blao mĭn, Brah Ndu ăn nau blao mĭn. Jêh ri Brah Ndu ăn nau blao mĭn mâm ƀư, jêh ri lĕ nau blao mĭn nê he nhhơr ma Brah Ndu, ta kan ma Brah Ndu. Nê jêng ndơ Brah Ndu ŭch tâm phung chroh he. Tơlah phung chroh he ŭch ndrŏng kuŏng, he dăn ma Brah Ndu, Brah Ndu ăn nâng. Brah Ndu ăn mâm ƀư, lĕ nau nê phải nhhơr ma Brah Ndu. Tơlah Brah Ndu ăn ndrŏng kuŏng ri mâm ƀư, geh jêng ndrŏng kuŏng he nlai Brah Ndu, mâm ƀư. Ta nê mâm ƀư Brah Ndu nlai he. Tơlah he geh ndrŏng kuŏng, khân oh nô pă business nê, khân păng tâm rnê ma Brah Ndu, khân păng gĭt Kôranh Brah, lĕ ndơ khân păng ƀư, mâm ƀư. Brah Ndu jêh ri nkhŭt nau blessing, nkhŭt nau ƀon lan, business. Ăp nau business ma tâm phung chroh he. Brah Ndu ăn, jêh ri job, ăn âk ntil, jêh ri prăk riel hao. Ƀiălah tâm rnê ma Kôranh Brah, lŏng chăt ma Kôranh Brah. Tơlah he chuêl mâm ƀư, Brah Ndu mâu kơl he, tơl ta mâm ƀư, he joi job jêr, mâu hôm di geh. Yorlah Brah Ndu mâu kơl he, jêng he mâu geh job, jêh ri he mâu geh prăk. Yor ri tơlah he gĭt Brah Ndu, jêh ri job he geh, jêh prăk he geh, he blao tâm rnê Brah Ndu. Yor ri i nĕ du ntil nau khlay, he chroh ma Kôranh Brah, Brah Ndu, jêh ri păng mâu kloi he, tâm ban nâng. Yor ri he saơ dơ neh ntu aơ, jêng he rêh temporary dơm. Njêh dơ, Brah Ndu lah dê ƀă. Nar aơ tâm ban nâng, tơlah sial hăn, ta neh ntu mâm ƀư nhih jay hôm kơl, oh nô, mâu hôm kơl. Tơlah ŭnh hăn mâm ƀư, mâu hôm kơl, dê ƀă. Tơlah dak hăn mâu hôm kơl. Yor ri mâm ƀư tâm bri Nhật dê ƀă. Dak hăn, sial hăn, geh lŏng neh. Mâu geh trao kon bunuyh njuăl. Nê du ntil Brah Ndu ăn jêh ri tâm bri Nhật Bản nê ăn geh, hay là tỉnh thức. Ăn gĭt năl, nsing ma Brah Ndu. Khân păng jêh ri mâm ƀư chuêl Brah Ndu. Khân păng ƀư nsing Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu nkah khân păng jêh ri mâm ƀư, gay ma sât ma Brah Ndu. Gay ma tâm rnê ma Brah Ndu, jêh ri geh Brah Ndu chiă uănh khân păng. Brah Ndu nhắc nhở. Tâm ban nâng, tâm phung chroh he, tâm ban nâng Brah Ndu nkah he, êng êng nau, êng êng nau Brah Ndu nkah. Brah Ndu nhắc nhở he, gay ma êp nơh ma Kôranh Brah. Tơlah he tĭng rêh ta neh ntu mâm ƀư, păng nhŏng ma nau rai yot. Yor ri he saơ nar aơ tâm ban nâng, he rêh ta neh ntu păng ê. Yor ri he saơ Brah Ndu ŭch nkah tia Brah Ndu, ê ƀă, phung chroh he Brah Ndu. Jêng phung neh ntu jêh ri mâm ƀư păng maak, lăng văng tăr mâm ƀư maak, gơm rơh gơm, ê ƀă. Nê jêng neh ntu tia. Jêh ri ƀư ndơ kơnh mâm ƀư maak. Lĕ ndơ nê khân păng maak. Ƀiălah tâm năp Brah Ndu mâm ƀư, Brah Ndu lah tih. Mâu geh ndơ Brah Ndu. Nar aơ, mâu geh ndơ Brah Ndu. Jêh âk kon bunuyh he hăn tâm nau êng êng nê. Yor ri tâm ban nâng, nau tih, he saơ lah Ađam, Êva, tâm ban nâng. Êva sa play, dê ƀă. Nau he gĭt. Brah mhĭk lah, yăt sa mâu geh khât ôh, yăt sa yơh, sa play. Nar aơ tâm ban nâng, phung chroh he ƀư nau tih đê̆ đê̆ mâu yơh, ƀư mâu geh khât, mâu geh Brah Ndu lah, ƀư yơh, jêh mâm ƀư nau, ƀư nau tih ƀă. Mâu yơh, rŏ brah mhĭk lah, yăt ƀư yơh, yăt rang yơh, yăt sa yơh, yăt tâm kek yơh, ƀư ăp tih yơh, mâu yơh, brah mhĭk lah ta to, đê̆ đê̆ mâu geh Brah Ndu lah. Mâm ƀư jêh ri ăp tih, ăp tih. Mâu yơh mâu saơ. Mâu saơ, Brah Ndu saơ ma ăp ôi ma, mâu geh lah mâu saơ dê ƀă. Yor tâm ban nâng brah mhĭk lah ma Êva tâm ban nâng. Sa yơh play nê. Mâu geh khât yăn sa, yăn sa, yăn gĭt blao kơt Brah Ndu yơh. Nê sa. Brah mhĭk lah. Nar aơ tâm ban nâng phung chroh he. He chuêl ndơ tâm rklaih, chuêl nau ueh, brah mhĭk geh mâm ƀư ƀalah. Ƀalah tiê, ƀư tâm riak, tâm chuai, tâm mưch, tâm mot ndrăng he. Tâm mâu êr, yăt mưch bên nây, yăt chuai, yăt keh, mâu êr. Tơlah mâu geh mâu êr, Brah Ndu lah mâu geh mâu êr, ƀalah tih. Ƀalah nau tih dơm ƀalah, mâu geh ndơ lah mâu êr. Tơlah ta mâm ƀư, ŏk jêng ndơ he ƀư, he hăn tâm nau tih. Jêh hăn tâm biăp tâm nau êng, ta ƀư. Yor ri phung i klach yơk Brah Ndu, jêh ri hăn ma nau răm maak. Maak mơ. Joy, peace, love. Nây jêng phung klach yơk Brah Ndu. Yor nôk ê nây mâm ƀư. Maak, nau maak ê nây mâu dơi ta yơh, tâm nau Brah Ndu lah yơh. Mâu dơi tât, mâu dơi tât a neh ntu ơm. He lah ur sai nây, he lah maak, mâu hŏ dơi biăp nây ur sai, ê hŏ maak. Jêh he geh drăp ndơ, geh nhih jay, lah geh prăk, mâu hŏ dơi maak, ta ƀon ai Brah Ndu, mâu hŏ dơi so sánh he lah, mâu hŏ dơi so sánh. Nây jêng ndơ Brah Ndu lah, păng mâu dơi i neh ntu, păng mâu dơi, păng ƀon ai Brah Ndu, nau maak. Nây he say tâm Bible. Jêh ri he say tâm nau Mi, đọc ra nâng plah nau Mi, Psalm 37 verse 34 lah. "Wait on the Lord and keep his way." He say, he đeo mâm ƀư, tơlah trông đợi Đức Giê-hô-va. Djôt nau vay, djôt nau vay Brah Ndu. Keep his way, djôt nau vay, djôt. Tơlah he gŭ bri Mi, he djôt nau vay bri Mi, djôt ƀă. Nau vay bri Mi, he phải djôt, Mi lah free, mâu geh free, he phải djôt nau vay. Tơlah he mâu djôt mâu ƀư, kôlih hăn, djôt ƀă, kôlih hăn. Tơlah tâm Brah Ndu, he phải djôt nau vay Brah Ndu, djôt. Nau vay lĕ geh lam bri. Nau vay ta neh ntu geh ta, nau vay tâm Kôranh Brah geh ta. Tơlah he vi phạm mâm ƀư, bu ma hăn trôk ta he, kôlih hăn. Yor ri tâm ban đŏng, he nau lah tâm ban đŏng, jêh ri mâm ƀư Brah Ndu ueh nkah he. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah. Mâu dơi he ƀư mâu di, jêh ri Brah Ndu mâu nkah he. Yor ri tâm ban đŏng, păng lah, and He shall exalt you to inherit the land. When the wicked are cut off, you shall see it. Yor ri phung chroh ma Brah Ndu, kăp gân Brah Ndu, Brah Ndu ton jêh ri ăn neh, nâm bu Abraham, đất thánh, neh kloh ueh. Phung i kăp gân Brah Ndu, Brah Ndu ton. Jêh ri tiang phung i wicked a, thuộc về thế gian, wicked a, nói về là evil, devil, Lucifer. Rêh nau nây khân may mra saơ. Khân may mra saơ. You shall see. Păng lah, Brah Ndu ăn he saơ nôk nây. Jêh ri, dia biăp ta bê. Brah Ndu ăn he saơ. Yor ri he saơ ta jêng lah he êng êng, he tâm phung chroh ma Brah Ndu jêng he, Brah Ndu jêh ri n'hao he, mât he, nking he, jêng păng ăn ndơ ueh ma he, phung chroh ma Kôranh Brah. Nây jêng ndơ Brah Ndu ton ma phung chroh ma Brah Ndu. Tâm ban đŏng tâm Kôlôse. Kôlôse, tâm ban đŏng. Chương 3 câu 6: Bởi những điều này, cơn thịnh nộ của Đức Chúa Trời giáng trên những con không vâng phục. Nau Brah Ndu ji nuih tiang ma phung mâu chroh ma Brah Ndu. Phung mâu tông Brah Ndu. Jêh Brah Ndu ji nuih gŭ tâm he ri. Ntŭk păng hăn. Ri ăp ri ri kađôi. Yor lah, tâm ban lah ndơ i lĕ bu păng hŭm ndơ. Kan lah ndơ he Yêsu Krist he. He ŭch nchuăt dê ƀă. He ŭch nchuăt dê, thâo dê. Ta bri mê. Lĕ bu khua hŏm Yêsu Krist he. Ôkê, trong he nchuăt. Trong he nchuăt. Nau tâm ban đŏng ndơ Brah Ndu ji nuih nê, păng lĕ hăn hŏm tâm nau nê. Yor ri phung i mâu chroh ma Brah Ndu, mâu sŏk dơn Brah Yêsu, jêh ri phung i tĭng brah mhĭk ta neh ntu aơ. Păng ăn ndơ Brah Ndu ji nuih. Tơlah lăn Brah Ndu ji nuih, mâm ƀư hôm geh nau yô̆ ma nau. Mâu hôm. Păng mâu hôm. Mâu hôm he lah, oh, sorry, mâu hôm geh. Mâu hôm geh sorry ta. Tâm ban ăn. Yor nôk i nê. Nôk he saơ he uănh gơ i phung tih, phung i nkhât bunuyh nê bơh. Khân păng hăn tâm luật sư nê bơh, hăn phạt tù nê bơh, tòa án bơh. Khân păng lah sorry. Mâu blao sorry. Nkhât bunuyh, prăm nuyh, prao nuyh, jêh ri bu hăn phạt tù păng tâm tòa án mâm ƀư. Nôk i nê mâm ƀư, sorry, mâu blao. Hiểu bơh? Mâu blao sorry. Mâu hôm bu chấp nhận in geh sorry ri. Mâu hôm geh nê chấp nhận. Nar aơ tâm ban. Tơlah Brah Ndu lah, mâm ƀư yes lah yes, hiểu bơh? No lah no. Brah Ndu păng mâu geh nglay khât bunuyh he. Tơlah yes, yes, no lah no. Yor ri tâm ban đŏng. Phung i mâu chroh ma Brah Ndu mâm ƀư, lah Brah Ndu ji nuih păng gŭ. Tơlah phung i mâu chroh nê săk ma Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu păng mra yô̆ a. Păng mra yô̆ a. Yor ri he saơ nar aơ Brah Ndu rŏng lĕ rngôch kon bunuyh ta neh ntu. Ƀiălah bunuyh i tiếp nhận Chúa Giê-su. Who accept Jesus? That is question. Brah Ndu rŏng lĕ rngôch kon bunuyh. Ƀiălah bunuyh i chroh ma Yêsu. Sŏk dơn Yêsu. Jêh ri tông bâr. Mâu dơn sŏk dơn jêh ri phải tông bâr. Djôt nau vay Brah Ndu. Nê jêng he saơ klaih, nar aơ tâm ban. Brah Ndu jêh ri jŭr neh ntu aơ păng khât ma he. Hiểu bơh? Jêh ri păng plơ̆ tal bar, păng khât ma he đŏng? No. Mâu hôm, mâu hôm geh păng khât tay. Knŏng păng djôt phần thưởng dơm. Păng djôt phần thưởng dơm. Jêh ri păng ăn nau rêh n'ho ro. Păng mâu hôm geh khât tay ôh. Păng djôt phần thưởng dơm. Jêh ri nuyh i kăp gân Brah Ndu, Brah Ndu djôt, ƀon lĕ Brah Ndu. Jêh ri Brah Ndu, jêh ri ăn, jêh ri mâm ƀư phần thưởng, ăp nơm i, nuyh i, jêh hên ma Kôranh Brah. Nê dơm tal bar. Mâu hôm geh lah, Brah Ndu yô̆ ăn gâp, sorry, mâu hôm geh. Nar aơ mâu hôm geh sorry. Brah Ndu plơ̆ tal bar mâu hôm geh sorry. Knŏng lah păng djôt phần thưởng, jêh ri păng djôt tâm ƀon lĕ Brah Ndu. Yor he uănh tâm kô 3. Jêh ri nsoh bunuyh mhe păng tâm jêng.